Mui bones, collazos de PlayPresta, güei tamos equí nos cines d'Uviéu pa ver la nueva película de The Batman, qu'estrenóse'l pasáu 4 de marzu, del director Matt Reeves. Acompañáime. Bruce Wayne. Todos estos años me has mentido, Alfred. Todos tenemos cicatrices, Bruce. Sigue siendo un Wayne. ¿Él tiene algo que ver con esto? No, no tiene nada que ver. ¿Cómo lo sabes? Es un vigilante. ¿Quién hay ahí debajo? ¿Qué escondes? Yá salimos de la sala de cine de ver esta nueva historia de Batman, una historia de 3 hores de metraxe que la verdá nun se me fixeren pa nada llargues, con un Batman mui fráxil, un Batman mui humanu y tamién un Batman misteriosu y escuru, que yo creo que son facetes que nesta historia sienten y mui bien al personaxe. Tenemos una historia con tintes de cine policiacu y de cine noir que representen mui bien la ciudá de Gotham, represéntela d'una manera mui guapa. Nun vos voi contar más, ye una película mui guapa de ver, una película pa esfrutar de Batman y sobre todo la xente que-y preste, pues, el xéneru policiacu, el xéneru de cine noir, o que-y presten les histories de superhéroes o de Batman, va merecer la pena vela porque va pasar un buen ratu. Si queréis seguir viendo películes o series que vos puedan prestar, estái atentos a los nuevos capítulos d'esta temporada d'Agüeyando. Vémonos.